Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei lah sơ̆ buăl mơn kơ sơngon kơplah arih lăm teh đak 'nâu? Đei lơ tơdrong nhen thoi hloh kơ jơhngơ̆m đon lu bơ̆n hlôh băt. Na tơdrong arih lu bơ̆n mơn ưh kơ kĕ wă pơjăng. Lăm kơplah thoi noh, lu bơ̆n 'bônh dêh kơ tơhiong tơdrong chang hơmĕng. Mă lei, dah 'măn jơ tơchĕng lăng, lu bơ̆n gô 'blŏk kơ tôm tơdrong hlĭch chrơp mă Kră Yang đêl đei pơm ăn kơ bơ̆n hơdrol sơ̆ bơih. Păng Kră Yang kư̆m oei bơ̆ jang yua kơ lu bơ̆n hrei âu. Năr 'nâu, năr mă 9 khei 8, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dana Lovelady, kơ̆l bai Tơpang ti Kră Yang gơh pơm tôm tơdrong. Đei minh pơge hrĕp hrĕh, inh tơ oei păng tơchĕng gah tôm tơdrong arih mă đei truh tơ inh. Dôm lu tơdrong mă inh ngeh kơ pă kĕ hlôi bơih. Kơplah noh, inh mơn Kră Yang oei pơma pơ'lơ̆ng tơ'blŏk kơ inh chih tơlĕch đĭ đăng dôm tơdrong noh. Dôm lu tơdrong mă ưh kơ ngeh kơ wă kĕ hlôi, mă lei tuch luch kư̆m oei jang tơpă. Inh iŏk minh hlak hla bơar păng 'long chih tơ oei 'bơ̆t kơ'bang bơ̆ jang păng chih đơ̆ng dôm tơdrong mă ưh kơ gan ngeh kơ wă hlôi. Dôm tơdrong tơchĕng kơnê̆, dôm kơ hiơ̆k bơngơ̆t gah akâu jăn, păng dôm kơ jên tơmam mă hơdrol ki sơ̆ inh tơchĕng ngeh kơ ưh kơ gơh wă tơplih. Kơplah inh chih dôm anăn tơdrong inh đei noh, rai chih na đei rai lơ tơdrong, dôm kơ tơdrong hlôi đei lăm đon tơchĕng inh. Inh bơnê kơ Kră Yang lơ tơpă, yua kơ Sư pơm kơ dôm tơdrong mă inh ngeh kơ ưh kơ đei mă jing đei. Păng dang ei, đơ̆ng lu tơdrong noh jing kơ tơdrong pơm kơdranh ăn kơ inh 'lơ̆ng tơpă. Inh chih 'bĕnh kơ hla bơar, păng jơhngơ̆m inh 'bĕnh kơ hiôk chơt đơ̆ng tôm tơdrong, yua kơ inh băt Kră Yang đei tơplih tơdrong arih inh, păng Kră Yang kư̆m ăn kơ inh jơhngơ̆m pran wă kơ inh bơ̆ jang dơ̆ng. Đơ̆ng rŏng kơ noh, Kră Yang pơma khan, athei chih tôm tơdrong dang ei mă kon tơchĕng khan ưh kơ ngeh kơ gơh wă đei. Inh iŏk dơ̆ng hla bơar păng chih anăn tôm kơ tơdrong inh đei mơn ưh kơ đei truh lăm tơdrong arih inh. Inh dan 'bar hlak hla bơar đêl chih lu anăn noh tơ jê̆ băl. Păng tơdrong 'nâu tơplih đĭ đăng tơdrong inh lăng 'bôh. Anăn tơdrong inh chih ngeh kơ ưh kơ đei tơ hrei âu mă jing dôm kơ anăn tơdrong tam mă đei truh đĕch, mă ưh kơ đei khan gô pă đei truh. Inh hiôk chơt dêh, yua kơ tơchĕng kơ tơdrong arih tơ anăp. Kơplah inh lăng ming dơ̆ng kơ dôm anăn tơdrong inh đei chih 'nâu, păng hiôk chơt kơ tôm tơdrong mă Kră Yang đei pơm bơih wă tơplih tơdrong arih inh. Luka chăl 1 trong 37 đei chih thoi âu: 'Bok Kei-Dei gơh pơm tôm tơdrong. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu đei tơ'blŏk kơ lu bơ̆n thoi âu. Ƀok Kei-Dei ưh kơ đei dan ăn thoi kon bơngai. Kră Yang 'maih wă pơm kơ tôm tơdrong thoi Sư 'maih wă, păng ưh kơ đei tơdrong kiơ jơ̆ anat hăm Sư. Na buăl thoi yơ, buăl oei tơƀơ̆p tơdrong arih ayơ mă pă ngeh kơ wă hlôi? Lăm tơdrong arih hlôi bơih, tơdrong kiơ nhen thoi ưh kơ gơh kơ wă pơm, mă lei kư̆m gô gơh pơm. Păng dah lăng dơ̆ng đơ̆ng sơ̆ đei dôm wơ̆t buăl đei tơchĕng, tơdrong 'nâu tơpă ưh kơ đei truh, mă lei Kră Yang oei pơm jing tơdrong hlĭch chrơp. Athei pơlong chih lăng tôm tơdrong mă Kră Yang đei bơ̆ jang lăm tơdrong arih đei hlôi bơih. Anăn lu tơdrong noh rŏ lăng gô jing pơlung tih ăn kơ buăl kơplah oei tơƀơ̆p tơdrong pơlong lăng 'nao. Mathêu chăl 19 trong 26 đei chih: Yêsu lăng lu sư păng khan: Kon bơngai ưh kơ gơh mơ̆t kơdih tơ dêh char Ƀok Kei-Dei ôh, dah Ƀok Kei-Dei ưh kơ pơklaih yoch sư. Ƀok Kei-Dei pơklaih yoch sư, na sư gơh mơ̆t, yua kơ Ƀok Kei-Dei gơh pơm tôm tơdrong. Kon bơngai lu bơ̆n đei tơƀơ̆p dôm kơ tơdrong ưh kơ ngeh kơ đei, mă lei Ƀok Kei-Dei ưh kơ thoi noh. Athei ƀlŏk kơ tơdrong 'nâu kơplah buăl đei hlôi kơ tơdrong pơlong lăng. Athei lui gơnang kơ Kră Yang gô pơm tơdrong buăl ưh kơ ngeh kơ gơh đei mă jing đei ăn kơ buăl. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kon kơkuh kơ Kră Yang, kon oei tơƀơ̆p tơdrong arih ngeh kơ pă đei hơmĕng kiơ. Mă lei kon băt kơ lăm tơpang ti Ih ưh kơ đei tơdrong kiơ mă Ih ưh kơ gơh pơm. Apinh Ih ăn kơ kon gơh jô̆ tôm tơdrong pŭn hiôk mă Ih đei ăn kơ kon, păng kơnhăm lăng tơ tơdrong mơsêh ưh kơ đei layơ tôch đơ̆ng Ih tơplih kơ oei đom lăm dan ăn kơdih đơ̆ng kon. Apinh Ih tơƀlŏk kơ kon ƀlŏk kơ tôm tơdrong ngeh kơ ưh kơ gơh đei mă Ih đei tơgŭm kon yak hlôi. Apinh Kră Yang ăn kơ kon đei jơhngơ̆m chang hơmĕng păng jơhngơ̆m chơ̆n kơ chang gô đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng buăl tam mă ƀôh nơ̆r tơl ăn kơ tơdrong arih lăm jơ 'nâu. Rŏ lăng tôm tơdrong oei tam mă rơđah, tam mă tơplih, mă lei athei ƀlŏk thoi âu. Kră Yang Sư ưh kơ achăng lê̆ dôm kơ tơdrong 'maih wă đơ̆ng bơngai lui kơ Sư. Păng Sư oei bơ̆ jang yua kơ lu bơ̆n. Athei kư̆ kơ lui gơnang păng chang gô, gô truh tơ năr buăl lăng ƀôh păng mơn thoi âu. Tôm tơdrong rŏ kơ ưh kơ đei gơh, Kră Yang gô pơm jing đei minh tơdrong hlĭch chrơp ăn kơ buăl hăm inh. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnar kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.